Bâdâ, Pak. Sahabat nèka. Ghulâ pernah mangghi katerrangan. Pasèra? Abdullah bin Umar. Pottrana Sayyidina Umar. Mon embiyan jhâ' ro-nèro, ta' bisa jhâ'. Laèn potongan. Musleh bhâi ta' bisa. Embiyan onèng. Ibnu Umar nèka mon powasa'an, bilâ adzan maghrib, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," sè èdhâ'âr bânnè nasè', ghânèka. Ta' kerjhâ, yâ. Makè bân serra bisa, yâ. Entar rangka, yâ. Jhâ' ta' abhuka nasè', langsung abhuka ghânèka. Bânnè la, yu. Ndak apa-apa. Mangkana nèng è dâlem kètab-kètab fikih bâdâ istilah kafa'ah. Èngghi. Kufu'. Kufu'. Nèng è dâlem kètab fikih. Mon nèng buriyâ bâk anu, bâk ketat. Rèng bânnè Arab ta' kufu' bân sè Arab dâ' iyâ ro. Yu bhendher. Arab rè ardhâ'ârna kombi. Ghulâ bân embiyan marongghi. Ta' notot yâ. Ghân ghânèka bhâi ta' mampu, nya. Ella la padâ nyarè rèng Topotè bhâi. Heeh, dâ' padâ sè jhâghung, dâ' iyâ ro. Èngghi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل في كتابه العزيز الكريم: ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sè abdhina amoljâ'aghi para masyayikh, para pangasuh pondok pesantren, para pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, otamaèpon ajunan sè moljâ Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Ahmad Fikri A. Warits Ilyas, beserta majelis keluarga Pondok Pesantren An-Nuqayah wilayah Lubangsa, حفظهم الله تعالى ورعاهم، ومتعنا الله بطول حياتهم في صحة وعافية. Majelis keluarga Pondok Pesantren Somber Tombet, jhughânan sè moljâ Kiai Haji As'adi, sè sadhâjâna para ulama malar moghâ èparèng nasèhat, lanjhâng omor, bân malar moghâ talatèn abimbing ommat Nabi Muhammad. Sè moljâ Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparaturèpon, sè moljâ dua keluarga besan, sesepuh dari Nurul Fadilah sareng Agus Haryadi. Yang berbahagia juga Nurul Fadilah sareng Agus Haryadi sè ampon resmi menjadi pasangan suami istri, sè malar moghâ dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Ajunan hadirin muslimin muslimat rahimakumullah, singkat pamator, kaulâ la ghellâ' sè dâteng kol 9. Kèng jhâ'èpon sè maso'a, ta' ollè polana ghi' tadâ' orèng. Dhâddhi kaulâ dhung-tèdhungan è masjid ka'dissa'. Karna dân kaulâ kol 1 kodhu aceramah nèng Karang Nangka Ru-Bâru. Samangkèn ampon satengnga 12 WIB. Nèka kaulâ ta' bisa ngabbher. Dhâddhi kaulâ tako' èdântos sè ka'dissa', dhâddhi langsung to the point. Nèka tadâ' sè sala. Tadâ' sè sala. Ghi' ta' dhuli dâteng padâ tadâ' sè sala. Ojhân terros. Èngghi, para rabu, langsung bhâi. Sambi kanèsèrè mantanna. Terro dhuli lockdown. Èngghi nèsèr ka mantan jhâ' bit-abit. Mon bâ'-abâ'ân ta' la pangalaman, la tobu nèng. La alpo' mon sè bâbâ. Tèghâl kènèka, nèka dua anu nè. Timnas Indonesia bân Thailand. Ka'emma sè mennang, dhi. On, lanjut, ghi. Para rabu, pernikahan ka'dinto sebagaimana kita mafhum, ka'dinto lakona ghâmpang. Èngghi, ghâmpang. Orèng akabin nè ghâmpang. Makè la ta' ngangghuyâ bhâsa Arab, padâ. Dhâri ghâmpangnga, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, serius dhâddhi, aghâjâ' dhâddhi. ثلاث جدهن جد وهزلهن جد. Bâdâ tello', serius essa, aghâjâ' essa. Ngastètè. An-nikah, akabin. Wat thalaq, apèsa. War raj'ah, rujuk. Dhâddhi bapa' pasèra nèka, tuan rumana Sahari. Bapa' Sahari ka'dinto para rabu ompama makabina pottra binè'na ka'dinto sareng Agus Haryadi. Ka'dinto para rabu polana todus pas latihan. Pas ngolok lancèng, "Yâ, yâ, dânna'. Bâ'na bi' engko' satèya latihan kabin." Pakabin. Ngolok saksè. Adâ' ta' osa ngangghuy Rab-Arab, ta' Madhurâ. Ko' makabinna ka bâ'na kalabân ana' binè'na sèngko' anyama Nur Fadilah kalabân nyo'on mas kabin dhâri bâ'na, Qur'an, kontan. Pas ngoca', "Narèma kaulâ." Dâ' parkawin bânnè kan nèka. Ampon. Jhâ' papalèman lakèna ghânèka. Pas ngoca', "Bu, adâ' onjhânganna, Kè." Bâ, onjhângan bânnè rukun nèka. "Bu, kaulâ ghun latihan, Kè." Adâ' latihan mon pernikahan. Dhâddhi sènga' ngastètè sè andi' ana' paraban jhâ' tè latihan. Mon tadâ' sè èlatèya, tèghâl kaulâ bhâi. Olok. Ghellem mon ghun latihan. Yâ, kor mapan. Pon, tenang aja, kah. Aja, pon, lanjut, ghi. Atellak, umpama. Sènga'. Ngastètè. Sighat tellak ka'dinto para rabu èpasra'aghi ka rèng lalakè' bânnè ka rèng bâbinè'. Tellak èpasra'aghi ka orèng lalakè' bânnè ka orèng bâbinè'. Anapa para rabu? Karna, kamu operator, operator. Tao sangghu eho, tao sangghu eho. Ghulâ ta' solawat, dâ. Halo, halo, halo. Operator. Anapa ma' èpasra'aghi ka orèng lalakè' tellak? Ma' bânnè ka orèng bâbinè'. Karna mon èpasra'aghi ka orèng bâbinè', mon 300 kalè atellak. Bhender? Bhender? Karna jhâ' sakejjhâ' mènta pèsa, jhâ' sakejjhâ' mènta pèsa, jhâ' sakejjhâ' mènta pèsa. Arè mon pas rèng binè' sè neggu', musibah. Bânnè tellak tello', wa, tellak 3000. Bhender? Ghing mon èpasra'aghi ka rèng lalakè', karna rèng lalakè' ta' patè bânnya' bhânta, aman. Itu subuh binè' mah ngoca', "Pamolè ko', pamolè. Engko' la ta' sangghu." Nah, kan padâ ini, iya, iya. Iya, kan pengalaman, padâ kan? Padâ pengalaman, kan? Tenang, tenang, tenang. "Pamolè ko' mon jhâ' la ta' cocok. Pola mè' kèng nemmo orèng laèn." Emosina meledak-ledak, orèng binè' nèngan nèko. "Molè, pamolè engko' iyâ, mayu. Mon molèya." Dâpa' ka romana mattowana. "Apa ma' rombongan dia?" "Anu, Can, Pak, kerrong ka sampèyan." "Dina, Pak?" "Bâh, ta' èsambiyâ binèna." "Ghi' ta' tobuk, Can." "Dina, Pak?" "Ollè samènggu, ghuru, awè', awè' apa?" "Padâ sehat, ya." "Sehat." Aro kastar ola. Mangkana jhâ' bân. Agus Haryadi ngastètè. Halo, Abas ngangko' ngastètè. Dhâddhi, Agus, jhâ' toro' mon rèng bâbinè'. "Syawirhunna wa khalifhunna." Ajâk rembu' perempuan itu, ghing jhâ' kala' kabbhi pendapatta. Mon èkala' kabbhi, gundul. Èbèrri'na conto. Ya, mon ta' èbèrri'na conto. Jhâ' pegghel binè'an. Ko' ngabâlâ-bâlâna rèya. Makabina ana', ènggi. Nèka para rabu mon makabina ana', sè ghâridu pagghun sè binè' pagghun. Marè rè onjhângnga bârâmpa. Parsiyap nènga' apa? Bâ'na siyap apa enjâ'? Apa ghân sapopo apa du popo? Jâro. Sè lakè' pas ngoca', "Apa ma' èbahas satèya? Jhâ' ghi' korang sataon." Ngoca' sè bâbinè', "Iyâ, bâ'na ta' tao, kennengnganna bhânta rè è dâpor." Ma' tao, iyâ jhâ' jârèya tokang bhântana. Mara, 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 kira, kira. Sè rèng kanto nèka, Ma? Sè binè' ghi? Mara èdingngaghi. Ènte èdingngaghi. Embiyan ghi' buru nalèkana komantan èpaongghâ ka attas. Ghi. Pagghun embiyan, nèng è kopèngnga cocok mon rèya. Coba, wah, bâdâ sè jhubâ' sala sèttonga. Duh, nèserra. Mara, mara, mara bân, mara bân. Mara bân, mara bân. Ayo, bâdâ tadâ'? Cur ghântheng. Enjâ' ko' dân-bâdân. Ènggi, ènggi napa bhunten? Nah, jârèya tokang bhunten. Ngako mon sè dibân. Mangkana ghulâ lambâ', ta' endâ' tan èjhâng-pajhâng. Ongghuwân èpajhâng, ta' endâ'. Ghulâ tako' èkarasan orèng. Oh, ma' nèserra nyai, ma' pas ollè lakè' kadhâ' jârèya èkowa. Ghulâ polana jhubâ' lambâ', sè tèkan bâ' ghântheng nè' sakonè' ro. Para rabu. Nèka rèng binè'. Lakona lakar. Onjhângan kènè' cerrè'na. Onjhângan rajâ sombongnga. Onjhângan dheng-seddheng ngoca' jhâjhâna. Arè korang mentegana rè, Pak, begitu. Oh, kontan marè. Dhâddhi rèng bâbinè' panèka ajhâk rembhâk kèng jhâ' kala' kabbhi. Pondhut kèran sè nyaman, sè seddheng kaambâ. Dhâddhi mon mantan panèka nangghâ' mantan sè ghâridu pagghun sè bâbinè'. Onjhângnga bârâmpa, berkatnya apa, arè bahas sudah, detail betul. Bâdâ polè tambâna, arè sè maghundulan. Seragam enga' apa? Dendene, penerima tamu ro kan seragam-seragam, ro. Boh, mon teppa' ka sè ce' bilit, bhisan bân bhisan, sapatu bân attas, sakeddhâr masih padâ. Malah, apa, ongghuwân, bener, bener, bener. Iyâ, kok. Toro' rè, lekkas obân, bân, Pak. Mon ta' gundul. Dhâddhi rèng binè' ghânto sakènto. Ah, ghulâ matora. Aponapa mangkèn ka'dinto para rabu mè' pas bâdâ salameddhân sampè' ngatorè kèyaè sè ce' bânnya'na? Polana bapa' panèka tuan rumah ka'dinto para rabu mè' ngètèk. Mangkèn nèka akabin ampon. Iyâ la marè, bhunga. Kèng ngètèk, bâ' dhâddhiyâ judhu bâris, yâ. Ngètèk. Nèka abit pon sè, anu, akad. Abit ampon, ghi. Oh, mon la abit, tenang. Mon ghi' buru satèya, amantan pas satèya sè parloèn, wuh, panas cellep. Duh, bârâmma, yâ. Aroman nem ta' ngèdhâ tèdung, yâ. Wuh, bâ' kabecce'na, yâ. Dâ' iyâ, bhender, bhender. Iyâ, mon iyâ, mon enjâ'. Dâ' iyâ. Kan satu-satunya matoro' bhârâng sè senneng mon èparosak, kan ghun mantan. Mon laènna kan ta' senneng. Empèyan matoro' mobil, bân sè èpatoro'è panèka pas èparosak, kan pegghel empèyan. Ghun mantan, deh. Matoro' ana' mon ta' èparosak, pegghel, mon èparosak, bhunga. Ghun mantan. Èpangandung, kan èparosak, rowa. Bhunga, alhamdulillah, hasèl ongghu. Ya. Iya kan? Satu-satunya matoro' bhârâng. Neng-sennengnga èpatoro' mon èparosak, bhunga. Ghun rèya. Mon laèn ta' bisa, jâ'. Matoro' mobil, matoro' apa, pas èparosak. Mon ta' èkotem, jâ'. Kèng mon matoro' ana', pas èpangandung. Kan èparosak rowa. Bentu'na la ta' padâ, jâ', la. Kan rèng bâbinèna kan sè kalebur kan langsing-langsing rowa. Sampè' diet-diet rowa. Ghu-lagghu mon la andi' ana' bânnè langsing, langsong, Pak. Arowa bhunga rowa. Dhâddhi, mbok ngetek, dot, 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 dot. Belum, Maria. Pas temmo ghu-lagghu, temmo mandi. Pas temmo kopo. Ghâruwa, bapa'na sè nangghâ' ghâruwa ngambi' 100 juta, pas ngoca', "Pona otang kok," maksudnya. Padahal kita majâr sakalè. Pona, Pak. Anapa? Ngabâs ana' èparèngè bhunga. Lho, iyâ kèmon rèng towa, ghi. Rèng towa nèko mon mabhunga ana', makè ngambi' 200 juta. Nèka ta' mènta ghântè. Tapè mon ana' para rabu nyombhâng ka rèng towa 1 juta, bânnè ta' mènta ghântè. Èomomaghi dhâlâ para' dâpa' sakampong. Èngghi, kan? Èngghi. Ter judhu bâris, mèlè. Nèka bhunga mangkèn nèka aè, rabu, è-Fatihah ghi' buru sareng Ki Fikri, nèka mon èdu'aaghi dhâggi' sareng kiai sè laèn, malar moghâ ka'dinto dhâddhiyâ berkat. Ghi? Coma, apa dâ' comana nèka, Pak? Orèng alakè binè ka'dinto para rabu, sukses ta' suksessa bukan ditentukan oleh status sosial. Ndak. Sukses ta' suksessa bukan ditentukan oleh titel otabâ gelar akademik. Makè profesor bâdâ sè apèsa. Bâdâ sè ta' asakola sakalè, tella' yok-biyok. Kan bâdâ, kan? Oleh karena itu, karena ta' èpangghi misteri, sèngghâ mangkèn ka'dinto pas èdu'aaghi. Nah, pojhur Allah ka'dinto para rabu ngèrèm dua alat perkat lem. Kèng mèrekka bânnè takol, bânnè kastol. Apa mèrekka? Nah, yâ. Neng dâlem Al-Qur'an, mèrek perkatnya nèka ma'lè dhâddhi judhu bâris. Bâdâ nyamana mèrek mawaddah, bâdâ mèrek rahmah. "وجعل بينكم مودة ورحمة." Nèka perkat. Dhâddhi lakè binè ka'dinto mon terro saè, nèka lem rèng ghuy. Lah, mangkèn ghulâ matora, napa mawaddah, napa rahmah? Mufassir banyak menjelaskan hal ini, berbagai pendapat. Kèng ghulâ mondhudâ pendapat sè ca'èpon dân ghulâ, cocok ka dân ghulâ. Ka ghulâ cocok. Bânnè sè laèn ta' cocok, kèng nèka cora' cè' maso'na akal ka ghulâ. Apa itu? Pendapatnya sapopona Ghustè Kanjeng Nabi, Abdullah ibni Abbas. Apa? Mawaddah ka'dinto ca'èpon Ibnu Abbas jima'. Jima'. Rahmah nèka ca'èpon Ibnu Abbas pottra. Dhâddhi perkat ka'dinto, para rabu, duwâ' nèko kodhu angghuy. Ajima' èngghi, ana' èngghi. Maksud nèka? Yuk, kita ikuti pendapat dokter spesialis penyakit kandungan, Dokter Boyke. Sè TV-TV rowa. Di TV. Kan mangkana ghulâ kok senneng ka pendapat Ibnu Abbas nèko, polana matè anu can ghulâ, masuk akal ya. Ca'èpon Dokter Boyke. Orèng lakè binè', èdingngaghi, Kak, èdingngaghi. Orèng lakè binè' nèka mon apolong tèdung, yâ bânnè ghun apolong manono, masa' ta' ngartè, yâ. Yâ, iyâ rowa. Mon apolong manono, ana' apa? Ghun bâs-abâsan, yâ. Dhâddhi orèng lakè binè' nèka mon apolong tèdung, tanda petik, apolong tèdung, hubungan biologis, samènggu dukalè. Èolangna polè. Halo? Samènggu dukalè. Nèka ca'èpon dapat menghilangkan stres. Leh, dèrem. Enjâ', ongghuwân. Dapat menghilangkan stres. Nèka neng kitab bâdâ la. "Kullu syahwatin tuqsil qalbah illal jima'." Setiap syahwat itu akan mengeraskan kepada hati. Nafsu panèka mon èro-torot maghâli ka atè, kecuali jima'. Mon jima', matennang ka atè. Sih. Kabhuru, kabhuru lakèan molèya. Yâ, apa can nafsona, Kak? Bâdâ pertanyaan nèka, Bapa'. Mon bhân arè, kok. Yâ, napa can nafsona? Ghulâ ta' ro'-noro'. Yâ, jhâ' rèng dârâna bâdâ sè cellep, bâdâ sè panas. Boh, boh, engkèn ghâllu. Sih, kok macara anu, penasaran ghulâ ka sampèyan. Èdingngaghi. Oh, iyâ, can-ocan. Èdingngaghi. Orèng nèka ketahanan begitunya itu macam-macam. Ada yang biasa-biasa. Ada yang tinggi, sampai ngoca' hipersek, ro. Kan bodoh, kan? Bodoh. Mbok enjang ukur. Ini nggak? Embiyan onèng. Konon katanya salah satu petinju internasional, salah satunya, saya tidak berani menyebut nama, ada yang hipersek. Dan itu pun memakai apa ya? Pola seks menyimpang. Dhâddhi sè binè' règi ètokol ghâllu. Ètokol apa? Pomo la atuwat-atuwat buru wae. Itu kan menyimpang namanya. Bâdâ, yang ghulâ tak berani menyebut. Polana syuting. Ma' ma' asrè, ma' assa kresek, Pak. Halo, halo. Sona ma' asrè, ma' assa kresek sona. Cora' keburu ki sona. Dingin, dingin. Bâdâ, Pak. Sahabat nèka, ghulâ pernah mangghi keterangan. Pasèra? Abdullah ibni Umar, pottrana Sayyidina Umar. Mon embiyan jhâ' ro-nèro, ta' bisa jhâ'. Laèn potongan. Muslim ta' bisa. Embiyan onèng. Ibnu Umar nèka mon powasa'an, bilâ adzan maghrib, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," sè dhâ'âr bânnè nasè', ghânèka. Tekerja dia. Make ban serawi saja. Ntarang kaya. Dia ta' buka nasè', langsung ke buka gini, kok. Bânnè lah, yâ. Ndak apa-apa. Mangkana, nèng dâlem kitab-kitab fikih ada istilah kafaah. Èngghi. Kufu. Kufu. Nèng dâlem kitab fikih. Mon nèng buri ya bâk anu, bâk ketat. Rèng bânnè Arab ta' kufu bân sè Arab, dâ' iyâ, ro. Iyâ bhendher, ro. Arab rè dhâ'ârâna ko' embi'. Ghulâ bân embiyan marongghi. Ta' nutut, ya. Kan gini kan, bhâi, ta' mampu, ya. Lah, lah padâ nyarè rèng topotèna, bhâi. Heeh, daripada sè jagung, dâ' iyâ, ro. Oke, pon. Lanjut, èngghi. Dhâddhi, Bu-ibu, ya mon sè seppo ghulâ ta' mator. Saporana nèng, saporana, dhi' ngodhi'i polè ghulâ. Saporan, saporan, sè seppo-seppo, saporana, saporan. Ya, saporan, saporan. Polana ca'èpon Kè Muhyiddin Abdus Somad Jember ghâruwa. Mon sè nom-anom nèka ca'èpon mawaddah, kowa ca'èpon Kè Mamat, Kè Muhyiddin. Mon sè po-seppo nèka rahmah, kowa. Mon sè nom-anom nèka nyang aom-ro'om, aom-ro'om bergairah polè kan, èngghi. Ca'èpon Kè Muhyiddin. Tapè mon sè po-seppo, po-seppo bânnè aom-ro'om, nyang balsem. Jhâ' pon Kè Muhyiddin. Tèdung la ta' apolong, nyang sè lakè' bâdâ è langghâr, sè binè' bâdâ è kamar. Malem Jum'at temmo to'-bâto'an. La bhunga sè binè', ma' katon bâdâ tandhâ bhâghus. Sia. Ternyata pas maso' ka dâlem kamar. Saellana maso' ka dâlem kamar, ternyata pas èbukka' kalambhina, bhunga. Kèng marè bukka' kalambhina, pas napang, "Kerrèkaghi, Lè'." Balsem, pon. Ya, biasa. Ya, biasa. Biasa jhâ' la ghellâ' towa kèya ghulâ. Angghân ghulâ ta' patè parcajâ bâdâ dhâbu sanèka, ghuru èdingngaghi. Omor sanapa sampèyan, Nom? Mon ka attas, Cong, 70. Ka bâbâ, 17. Ta' bisa, Cong. Ta' bisa. Mangkana kok jhâ' tamanni nèng nahwu, ليت الشباب يعود يوما. Barangkali masa mudaku akan kembali lagi. Ta' bisa. Bilâ la towa, towa. Aduh, tèbur. Ngodâ polè, ta' la. Sakalangkong, Lè', sakalangkong. Gairah polè, ta' iyâ. Mangkè sè apidato cora' ngodâ polè, sandhâr. Pon. Nomor dua, ana'. Ana'. Dhâddhi orèng andi' ana' ka'dinto jân rekkat. Mangkana, setuju sè hadir, sè ajunan ampon akabin tapè ta' èrejhekkèyaghi pottra, dhâr dhuli èrejhekkèyaghi pottra. Dhâr dhuli èrejhekkèyaghi pottra. Malar moghâ bâdâ jhâlân panjhennengngan bisa dhuli andi' pottra. Èngghi, tèkèl, jangan putus asa. Ta' èngghi, Pak. Bâdâ sè 11 taon buru andi', bâdâ. Bâdâ 15 taon buru andi'. Bâdâ. Dhina, Nabi Ibrahim tella' seppo, ma' ghâdhuwân. Nabi Zakaria tella' seppo, ma' ghâdhuwân. Dhika nang-tennang. Nah, ator, ghu-ghânggu. Sapa tao dhâddhi. Amin. Amin. Sapa tao dhâddhi, pon. Ana', para rabu, kaènto aponapa ma' dhâddhi berkat? Karna tadâ' carètana orèng towa ka'dinto bâji' ka ana', èrè ka ana', dengki ka ana', justru sè bâdâ ka'dinto rèng towa bangga ka na' poto, apapun na' poto kaènto bentuknya. Pajhubâ'in na' poto, pabucco'in na' poto, mon rèng towa pagghun arako'. Saporana, tako' bâdâ. Coba ana'na empèyan pas nèng-onèng terlibat narkoba pas sampè' èokom. Sapa ghun èkèrèm bân empèyan? Betul. Coba ana'na empèyan pas terlibat pencurian, èokom. Sapa ghun èkèrèm bân empèyan? Sècco'-bucco'na ana' pagghun èrako' bân rèng towa. Karna adâ' rèng towa aromasa todus pon ana' nga' nèka, ya ana' pagghun ana'. Betul? Kèng mon manto, ghi' atokar. Pagghun ghi' mon manto. Mattowa dâ' iyâ kèya. Mantona ta' dhâddhi cocok ka mattowana bâdâ. Mattowana ta' dhâddhi cocok ka mantona bâdâ. Ya bânnya' rè, ta' osa bahas dâ'. Apa polè, bah, manton rèng ta' andi'. Oh. Wah, abit sè aku aja. Mon sogi, ngapa, wah? Jhâ' montang mantor. Yè. Apa polè, wah, nyemmè mobil, mobil bâk mapan mon ta' wah akopa. Tang kompoy dâteng. Tang kompoy dâteng. Pèpènco' kompoyya, èlonga. Mbâ kerrong. Mellang jhâ' Alphard. Mantona sè numpa' sepeda motor sè akento'an. Tang, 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 mbrang, wah, matè. Tang, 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 mbrang, wah, matè. Sè laèn jhâ' po ojhân kompoyya. Mè' bâdâ kalowar mattowana. Dâlâi pamaso' dhibi' bân ibu'na, pamaso' dhibi'. "Dimma bân, Pa'?" "Amongana," padahal ta' tèdung, jâ. "Iyâ, Pa', engko', Pa'." "Eh, ghellâ', yâ, engko'." Oh, ma' ta' tao? Padahal la tao. Ma' ta' tao jhâ' rèng jârèya monyèna majâghâ'ân rèng tèdung sapèdana. Dang, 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 krang, dang, dang. Ètemmo makon. Dung-matèdung, Pak. Coba bâdâ Alphard. Siah. Kan ngelakson bhâi ghâbâl, Pak. Oh, ma' ta' lo'-bolo'on. Bâdâ sè sanasib, bâdâ. Sip, tenang. Malar moghâ sampèyan dhâr sogiyâ. Soghi sè teppa'. Bân malar moghâ sampèyan soghi sè teppa', bân soghi kaangghuy parjuwangan aghâma. Amin. Sip. Kèng mon masalah rejhekkè, Lè', du'aaghi bi' kaulâ rejhekkèna ter lancar sampèyan. Ter lancar. Tenang-tenang, step by step. Orèng rè ta' rè pas soghi langsung, jâ'. Mon orèng rè pas soghi langsung, pas nyonglet. Stres, roh. Ya, mon, tapè mon dâri bâbâ laonan, dâ' yongghâ. Kala' taè santai, nikmati yongghâna, roh. Nyaman. Èngghi. Mangkana orèng nèko mellas. Wuh, empèyan mon onèng ka sè soghi-soghi lambâ' sè mellas. Carètana lèbur, tèngghi. Orèng nèka ta' pas langsung tèngghi. Orèng nèka ta' pas langsung moljâ. Pagghun laon-laonan. Tèghâl nèng, sènga' jhâ' ji'-bâji' kapottrana sampèyan sè ta' andi' napa. Sèra onèng ghu'-lagghu' ghânèka dhâddhi parobbhuwân. Karna jâ' bânnya'na ana' ka'dinto kadhâng èya-sèya polana ta' andi'. Karna terkadang pas abâ' robbhu ka ghânèka. Sè soghi kadhâng ta' èjhâk, betul? Sudahlah, tèghâl. Lah, mon nèka, sè kaduwâ' nèka du'aaghi, torè, lancar-lancar rejhekkèna. Sampèyan èdu'aaghi kèya, ter lancar rejhekkèna. Kèng tenang, dhunnya rè padâ bâjâng-bâjângan. Ètabâng èlang, ta' ètabâng noro'. Jhâ' kèr-pèkkèr, jhâ' bâs-abâs, noro' jâng-bâjângan. Kèng mon terro èkennèngnga ghâmpang jâng-bâjângan. Nyarè panyandhârân. Nyarè tembok. Kan bâdâ jâng-bâjânganna. Pas tegghu' dâ' iyâ. Bâdâ jâng-bâjânganna. Maksodda dâ' remma, sampèyan mon urusan rejhekkè, nyarè panegghu'ân, nyarè panyandhârân. Sèra panyandhârânna, yâ jhâ' nyandhâr ka tembok, nyandhâr ka Allah. Bilâ la nyandhâr ka Allah, ècapo' karna dhunnya ka'dinto ghâdhuwânna Allah, bukan ghâdhuwânna kita. Mon ngabdi ka Allah, dhunnya èpangabdi. Kèng mon ngabdi ka dhunnya, ghulâ bân sampèyan pagghun èpalesso. Palesso. Orèng dhâng-kadhâng bâdâ orèng soghi kèng ta' menikmati kasoghiânna. Justru orèng sè dhi' ta' andi' ghuru menikmati. Adhâ'âr dâ' pantangnga, la pahèros toros. Adhâ', adhâ'. Pola mè' bâdâ sè ta' endâ' ka manis, kana', mara bâdâna. Pola mè' bâdâ sè ta' endâ' ka koatè, mara bâdâna. Pahèros toros. Sè soghi ghi' atanya. Arè ko' embi' apa ko' sapè? Ko' sapè, Ji. Oh, iyâ, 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 mara, mara. Ko' embi', Ji. Oh, enjâ', enjâ'. Padahal soghi, Ji. Soghi, Ji. Arè manis rèya. Iyâ, Ji. Enjâ', enjâ', enjâ'. Arapa bân, Ji? Kencing manis. Sè mèskèn. Adhu, apa? Mara bâdâna. Aroko' ta' ètemmo merek jâ. Roko' napa gini, Nom, ko'? Dhu, ma' bân ta' merek, Cong, sè penting ngebbul. Buat apa bicara proses, yang penting menikmati hasil. Èngghi. Aroko', wah, terros, torè. Wuh, mon sè soghi, mon ta' Dji Sam Soe, ta' roko' jâ. Mon ta' anu, wuh, malarat. Mon jârèya, apa? Mèsel, mayu. Kolè' jhâghung, pas ngoca'. Arè sè koca' roko' barokah, Cong. Madâ, iyâ, matè mon onri. Ghulâ andi' tatangghâ. Ya, ini ngagi lembur, kon tatangghâ. Mon kanto bâdâ cabbhi alas, cabbhi jamur bâdâ? Sip. È roma bânnya'. Cabbhi alas, cabbhi jamur. Ghulâ andi' tatangghâ. Kèng tanana marè èbelli bân ghulâ, bân ghâbây pondhuk binè' bi' ghulâ. Tanana teppa' dhi' bâdâna ghulâ. Ghânèka mon mangkat entar ka sabâ, siang sampè'. Sampè' kol 10, satengnga 11. Entar ka kamar, entar ka bârung kopi. Ta' dhuli berangkat. Ètanya'aghi bârâ'. Abbo, ta' berangkat, abâ'na. Apa ma' ru-kabhuru? Jhâ' sè ajjhi pagghun Ji Rusdi, bânnè engko'. Arè prinsip hidup nga' jadi sè nyaman. Bener. Karena terus terang, Pak, mon bânnè bâgiyân la ta' bisa, nèka aèng rè, aèng rè. Aku Indo. Kèng mon bâ'na sekut, koca' Aqua. Nèka, nè. Botolla nèka, ca'èpon ulama. Ghulâ mangkèn nèng Tanbihul Mughtarrin. Botolla nèka la bâdâ tolèsanna, "Hadza rizqu Muhammad Musleh Adnan." Nèka makè la èbâgi ka ghulâ. Makè la èbâgi ka ghulâ nèka, abâgi ka na' bân las-gellâsân. Nèka, Lè', tong-tang rè, bâhing rè. Nèka mon dhâggi', "Hadza rizqu Banser." Arèya. Ta' èènom bân ghulâ makè la èbâgi ka ghulâ. Jhâ' bânnè bâgiyânna ghulâ. Kèng ghun secara kasat mata bâgiyânna ghulâ. Ternyata rejhekkèna Banser. Banser sè ènom. Paham? Dhâddhi orèng mon la bânnè rejhekkèna, ta' bisa, kan apa bâng-tatabângnga? Jhâ' makè la bâdâ neng è adâ'ân mata kadhâng mon bânnè rejhekkèna ta' bisa. Jhâ' la maso' ka dâlem tabu' ghi' osa ngota. Dhâddhi ghi' rèya jhân ghulâ sè ghi' buru. Yâ, makè ghulâ ghuwâ bâkon. Sè ajjhi bâkon Ji Rusdi. Nyaman odi' ghâdhâ jârèya. Ghulâ onèng asejarah hajjiyân, Pak. Nèka teppa' ka Pak Haji sè cè' sabbhâr. È Mekka panas, Ji. Pas jâwâb, "Iyâ, mon entar ka panas, Cong, panas." Cân mon tawaf bhuru sella', Ji. Iyâ, mon entar ka sella'an, Cong, sella'. Nyaman, yâ, nyaman. Nah. Iyâ, Ji. Cân bân andi' musibah bâ' rajâ. Iyâ, mon nyangghep rajâ, rajâ. Iyâ, mon nyangghep kènè', kènè'. Apa cân angghebbhân, Cong. Nyaman kerja haram, nyaman kerja. Ma' ghâlâghâ ghâllu, Pak Haji, rè, cân. Ghânèka ghering, enjâ' ongghuwân, ghering. Èsothok è korsi roda. Pangoca' sènèka. Sakalangkong, yâ, Cong, bâ'na du'aaghi sèngko' sampè' 40 malem. Engko' barokana du'ana bâ'na jârèya lancar, Cong, engko' ta' ajhâlân sakalè. Jhâ' èsothok è korsi roda, kan ta' ajhâlân, jâ. Lancar ko', Cong. Dhâddhi ta' lesso sakalè, jâ. Ghering, ghering, ngoca' dâ'iyâ. Oh, ma' nemmo rèng kadhâriyâ, cân. Dhâddhi, lerres dhâbuna Habib Novel, "Hidup itu berat kalau dipikul, tapi kalau dinikmati ndak berat." Jhâ' èpèkol, yâ berrâ'. Dinikmati saja. Hidup itu jangan dibawa, pasrahkan. Mon èpasra'aghi, dhâmmang. Dhâddhi, Lè' Agus, odi' ghânèka jhâ' sambi, pasra'aghi. Dhâddhi ta' patè ber-, bâh, ndek lho, sala polè ko'. Arèya ko' abhânta sala polè. Jhâ' ghi, duh, jhâ' empèyan cerdas ghâllu. Dhâddhi, pon, dâri ka'dinto, si mèsem ngartè, ro. Ghulâ padahal ghun mancèng, cerdas berarti, rè. Bâk, anu, Pak Sari, rè, patot andi' manto hebat. Ojo' rèng Mekkasen, manton. Si. Polana ko' rèng Mekkasen. Rèng buru-buru, men. Alhamdulillah. Kamana pasar? Aduh, mar nyawot, waru, kan. Ya Allah, dhâddhi laon pasar, kalau dâri pasar. Hah? Laon pasar. Oh, dosen. Alhamdulillah. Kalangkong, kalangkong. Cerdas aku. Kèng, anu, napa? Du'aaghi dâr judhu bârâ' sèghi. Ampon sènèka. Ghulâ tako' ta' kajeppo'. Mayu noro' ka roma. Mon terro abit. Noro' ka roma. Noro' abit apa engko'? Jhâ' ko' kol seddhong neng kanang naka. Mana, mon? Sampèyan ma' ta' duli molaè. Ko' sa' dente' dulu kringking ghulâ. Sampèyan kol bârâmpa la? Kol 11 ya? Lebbi? Apa? Ko' ghi' ta' ngakan. Jhân mangkat lapar dâri roma. Sè ka'dinto, malar moghâ rajâ manfaat, rajâ barokah. Ajunan dhâr dhâddhiyâ orèng-orèng sè saleh salehah, to-potona dhâr dhâddhiyâ orèng moljâ. Pon, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.